ভক্তমণ্ডলী, আজি মি পাঠ করাত যাউরিগাতা শ্রীমদ্ ভগবদ্ গীতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারে। গীতা মে প্রাণ সর্বস্বম। লেংকরেসে গিরকগ সন্ত শিরোমণি পঞ্চমহাব্রতী ভিক্ষুরাজ পণ্ডিত কার্তিক চন্দ্র শাণ্ডিল্য। সম্পাদকগ মহাব্রতী কৃষ্ণানন্দ শাণ্ডিল্য, ভক্তি বিজ্ঞান প্রভাকর। সকল বিঘ্ন বিনাশায় ভবভয় বারণায় চ। ভগবদ্ভাবনামগ্নায় শান্তায় সদ্গুরবে নমঃ। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপাসিন্ধুভ্য এব চ। পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। শিষ্টাচার পরম্পরা মঙ্গলাচরণম। নারায়ণং নমস্কৃত্য নরং চৈব নরোত্তমম। দেবীং সরস্বতীং ব্যাসং ততো জয়মুদীরয়েৎ। অচতুর্বদনো ব্রহ্মা দ্বিবাহুরপরো হরিঃ। অভাললোচনঃ শম্ভুর্ভগবান বাদরায়ণিঃ। পার্বতী শঙ্করৌ বন্দে শ্রদ্ধা বিশ্বাসরূপিণৌ। যং নত্বা কৃতকৃত্যাঃ স্যুস্তং নমামি গজাননম। নমো ধর্মায় মহতে নমঃ কৃষ্ণায় বেধসে। ব্রাহ্মণেভ্যো নমস্কৃত্য ধর্মান বক্ষ্যে সনাতনান। বংশীবিভূষিতকরান্নবনীরদাভাৎ পীতাম্বরাদরুণবিম্বফলাধরোষ্ঠাৎ। পূর্ণেন্দুসুন্দরমুখাদরবিন্দনেত্রাৎ কৃষ্ণাৎ পরং কিমপি তত্ত্বমহং ন জানে। নমো ব্রহ্মণ্যদেবায় গোব্রাহ্মণহিতায় চ। জগদ্ধিতায় কৃষ্ণায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। কৃষ্ণায় বাসুদেবায়। উল্লেদা ফেনা খানি কমাতা। পয়েন্টটা কমাতে। কৃষ্ণায় বাসুদেবায় হরয়ে পরমাত্মনে। প্রণতক্লেশনাশায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। নমস্তুভ্যং ভগবতে কৃষ্ণায়াদ্ভুতকর্মণে। অনন্তায়াদিভূতায় কূটস্থায়াত্মনে নমঃ। ভক্তমণ্ডলী, আজি পাঠ করতৌতা শ্রীমদ্ ভগবদ্ গীতার ষষ্ঠ অধ্যায় অভ্যাস যোগর 37 নম্বর শ্লোকেত্ত 47 নম্বর শ্লোক পেয়া, লমনি পেয়া। এ অধ্যায় এহান লমনি পেয়া আজি পাঠ করতৌ ভক্তমণ্ডলী। কত ভুল ত্রুটি থাইতই, নিজ গুণে ক্ষমা করিয়া শুদ্ধ করিয়া গ্রহণ করবা। অর্জুন উবাচ, অযতিঃ শ্রদ্ধয়োপেতো যোগাচ্চলিতমানসঃ। অপ্রাপ্য যোগসংসিদ্ধিং কাং গতিং কৃষ্ণ গচ্ছতি। ইমাঠারে, ঔপেত অর্জুন গিরকে শ্রীকৃষ্ণরে আঙকরেরতা, হে কৃষ্ণ, যে গিরকগ যতি ধর্মহান পা নুয়ারেসে, যোগধর্মৌ মনহান চেয়য়া বারাদে বুলের, ঔসাদে গিরক ঔগ যোগাভ্যাস করানি মনেয়া শ্রদ্ধালু ভাব ভাল্য যোগধর্মর পথগ ইলয়া চলতে চলতে আত্মসংযমহান লেইলেক অনির কারণে যোগসিদ্ধি পা নারলে তার গতিহান কিহান অইতইতা? অর্জুনে প্রশ্ন করলতা। ভক্তমণ্ডলী, কচ্চিন্নোভয়বিভ্রষ্টশ্ছিন্নাভ্রমিব নশ্যতি। অপ্রতিষ্ঠো মহাবাহো বিমূঢ়ো ব্রহ্মণঃ পথি। ইমাঠারে, হাদি মেরাকে এবারাও নাইয়া, হৌবারাও নাইয়া, সেতকপা মেঘালা টুকরাহানর ডেকি, দিশা বিশা নেয়য়া, পথগ হারেয়া, জনমকার কা মাঙ যিতইগাতা না কিতা? এতন্মে সংশয়ং কৃষ্ণ ছেত্তুমর্হস্যশেষতঃ। ত্বদন্যঃ সংশয়স্যাস্য ছেত্তা ন হ্যুপপদ্যতে। ইমাঠারে, হে কৃষ্ণ, এহান মোর খুয়াকনা সন্দেহহান। তি হুদ্দা আকখুলাগ গিরকগ, যেগই সন্দেহ এহানরে মারা ফক করিয়া মারে পারেকুরাগ। তি নায়া আর কোনো মানুয়ে মোর সন্দেহ এহান কাটাদে পারবা বুলিয়া না নিংকরৌরি। উভয় বিভ্রষ্ট সাধকর সাধন গতি, 40 নম্বর শ্লোকেত্ত 45 নম্বর শ্লোক। শ্রী ভগবান উবাচ, পার্থ নৈবেহ নামুত্র বিনাশস্তস্য বিদ্যতে। ন হি কল্যাণকৃৎ কশ্চিৎ দুর্গতিং তাত গচ্ছতি। ইমাঠারে ভগবান শ্রীকৃষ্ণ গিরকে ঔপেইত মাতলতা। হে পৃথা গিথানকর পুতক অর্জুন, যে ভক্ত মানাই গিরকগই ঈশ্বরর নাঙে যাত্রা করিয়া, তারে দর্শন করিয়া, তেইপাং মাপক এহান সার্থক করে পারিং বুলিয়া, যোগধর্মর সাধন ভজনে আকখুরুম হমেইল জন ঔগরতা ইহলোক পরলোকে ধ্বংস অনির ডর ভয় নেই। হবা কাম করেকুরা মানুরতা কোনো দুর্গতি নার। নুংসিপা অর্জুন, মি তোরে এরে কথা এহান লেপক মাতৌরি। ভগবান শ্রীকৃষ্ণই মাতলতা। প্রাপ্য পুণ্যকৃতাং লোকানুষিত্বা শাশ্বতীঃ সমাঃ। শুচীনাং শ্রীমতাং গেহে যোগভ্রষ্টোঽভিজায়তে। ইমাঠারে ঔ পুণ্য চেলপা জন উগ পুণ্যকর্মী মানুয়ে থানার উপযুক্ত হবা ফামে নুঙেই নুংসি হারৌপা ভোগ করিয়া যোগভ্রষ্ট অ থাইলেও যতদিন তার পুণ্য লম নাসে, ততদিন হারৌপা নুঙেই পাল থাইতই। ঔতার পিছেদে যোগভ্রষ্ট গিরক ঔগ বরাবালা সদাচারী সৎ পরিবার আগত গিয়া জরম অইতইগা। অথবা যোগিনামেব কুলে ভবতি ধীমতাম্। এতদ্ধি দুর্লভতরং লোকে জন্ম যদীদৃশম্। ঔহান নাইলে যোগসিদ্ধ যোগী গিরি গিথানির পবিত্র গৃহস্থ ধর্মী গিরক আগর গরে জরম অইতইগা। এসাদে পুণ্য চেলপা জনম পানা এহান মিয়াম লুহান। এসাদে পুণ্য চেলপা জনম পানা এহান মিয়াম লুহান। তত্র তং বুদ্ধিসংযোগং লভতে পৌর্বদেহিকম্। যততে চ ততো ভূয়ঃ সংসিদ্ধৌ কুরুনন্দন। ইমাঠারে ঔসাদে পুণ্য চেলপা জনমহান পেইলকো উড়ি, পূর্বজন্মত যেহান পেয়া যোগ সাধনা করিয়া যোগর পথগ এরা দেছিল, সেঙকরে বারো ঔ যোগাচারে চলানি অকরতই। হে কুরুবংশর মণিগ, যোগভ্রষ্ট মানু মাঙনি নেই। যোগসিদ্ধি পানারকা গিরক ঔগ বারো যোগ সাধনা অকরতই। পূর্বাভ্যাসেন তেনৈব হ্রিয়তে হ্যবশোঽপি সঃ। জিজ্ঞাসুরপি যোগস্য শব্দব্রহ্মাতিবর্ততে। ইমাঠারে যোগ সাধনা অকরানির লগে লগে পূর্বজনমর সাধনা শক্তি উহান জাগ্রতা ঐবতাই কিত্তাও হার না পেয়া আসিল পারা ঔগই যোগতত্ত্ব হারপানি মনেয়া তাঙকরতেই শব্দব্রহ্ম তত্ত্বজ্ঞানহান তার হৃদিগত সাতইতই। প্রযত্নাৎ যতমানস্তু যোগী সংশুদ্ধকিল্বিষঃ। অনেকজন্মসংসিদ্ধস্ততো যাতি পরাং গতিম্। ইমাঠারে ঔসাদে যোগ সাধনাত পয়লা হমেইতেই ইয়াম পারা জনমর যোগসিদ্ধি আকপেইত পুলইল কৌরি হাবিত্ত গজর থাকে কায়া শ্রেষ্ঠ যোগসিদ্ধি ঔহান তা পেইতইগা। অসমূর্ধ্ব যোগী শ্রেষ্ঠ, 46 বারো 47 নম্বর শ্লোকে। তপস্বিভ্যো অধিকো যোগী জ্ঞানিভ্যো অপি মতো অধিকঃ। তপস্বিভ্যো অধিকো যোগী জ্ঞানিভ্যো অপি মতো অধিকঃ। কর্মিভ্যশ্চাধিকো যোগী তস্মাৎ যোগী ভবার্জুন। ইমাঠারে, হে অর্জুন, ভক্ত যোগী আগ অনি পারানি এহান হাবির গজরহান। তপস্বী গিরক আগরাংতু ভক্ত যোগীগই গজে। জ্ঞানী হাবির গজে ভক্ত যোগী আগই জিঙে, বারো কর্মী হাবিরাংতু ভক্ত যোগী গিরক আগই জিঙে। তা থকয়া হে অর্জুন, তি মোর ভক্ত যোগীগ হঙ। যোগিনামপি সর্বেষাং মদ্গতেনান্তরাত্মনা। শ্রদ্ধাবান্ ভজতে যো মাং স মে যুক্ততমো মতঃ। ইমাঠারে জাত জাত পথর সাধনালো মোরাং ফবনির হতনা করতারা যোগীজন ঔতার মা মোর যে ভক্ত যোগী মানাইয়ে অন্তরাত্মাগো মোরাং পুলকাত কাত করিয়া মোরে নিংকর করা ইয়ারি পরিত অভ্যাস যোগ বুলতারা ষষ্ঠ অধ্যায়হান এ মাপাত পূর্ণ অইল। ওম তৎসৎ। ভক্তমণ্ডলী এপেই, ভক্তমণ্ডলী এপেই অভ্যাস যোগ এহান লমইল। আহের বুধবারে এ অভ্যাস যোগ এহান ভাবার্থ তত্ত্ববোধিনী ঔহান তাম করিয়া হুনুইতই ভক্তমণ্ডলী। আজিকার পাঠ এহানাত কত ভুল ত্রুটি থাইতই, নিজ গুণে ক্ষমা করিয়া শুদ্ধ করিয়া গ্রহণ করে দিবাং। জয় শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা। অনন্ত কোটি বৈষ্ণব ভক্তবৃন্দ কি জয়।